Namai king darabe Genevieve rasam program medai. Keu dai kie ge mei, changge pekangme ne, di gaibe luigum ze pelung sui tew nrak kai ra hang Conchefrid ze, ngua lu beka kage hela zuapat de lei. Nakeda Wolf ne rang luigum ze penui kangbuichu ze hênam mi ra sikari ta ra ningchu de lei. Mai kat chipau mai ze heta ting kevin keube nâlangbe ting, tinggîm chichiak ze dauraibe ting de lei. Chipau tingnai mipui wangchang dege hekunching chua lu ze hetei tegua benai keruapungbe hekunmerângne kebuibe riâ ngua lu ze zuapat de lei. Tingkiapeu ramme misongga ze hengeu ne penui hiachat lu de lei, zai chi zene rehie ramme ze du penui ngaudau lu, penui ne hû bei ze pa garep kai dege, chipau ruage bambe kau rehie puikat â Conchefrid ne hansa tat ti lei. Chipau rehie pui pa zei ka'nsuibe bâm Genevieve benai pe na bambe tingchu teria gup ge gu kai di lei. Conchefrid pe gu hekunching gene wangkeu lu, pe gu hengeu tei lu teria gupbe zuang de lei. Hingbang kei benai ’nggaine ’nsipzun lu bambe ngaugap dege, aize ziemmena ba chiam sing de lei be chî lu dege ning daulak sang di de lei. Teria gup kemui ge pa keliapie gai dege Genevieve ’nrâ ze zei bambe pa ngau de lei. Pa ning daulangtew nen ze nang chau lau, nang ziemmena mei ze kaneu de lei. Genevieve â putli gei muichua kai lu ze bam lei. Pa du ning daulangtew nen ze kakai ra pelam sita di ze bam lei. Conchefrid ne nang chau se lau, aige nang daikau tew lau, nang ziemmena lui, â ziemmena lui de lei, ze pa kacheu gai de lei. Genevieve ne pe napeu Conchefrid leibe chîpat raigap ti de lei, pelung sui hangge peulakbe benai kahageibe ne kechui lip lip ze, Chefrid hei, a gu Chefrid, I kehungbai, a tailam wang na lau. Deichat ra hangge nang ranggaibe I Genevieve de lei, Hera runne I hemui makbe daka chî gu lei, nang achu ’nnum sia la ri mei, a tailam wang na lau, I â ngai hereube sang di de lei, kacheu de lei. Conchefrid â hingchu di de lei, kena hiage pekangme mi du ga da, pelui sia ri keriang pa da ze ta da, sedu pe zu pie gai dege, Genevieve luigum pa ngaupat kadai lei. Pa hingbe ne pa ning daulak ti de lei, a mik ne ngaumie dia mak mei, nang Genevieve gu herui sing lau gu lei, ’ndaitew ze aigum kengaube gene lia kadai lau. Ning peireige I ne tâtew ’nsia dibe ziegene a peireige hekum lu ra hangge nang lia mei. Aipau teria gup ge mei nang kechaipum ze kaibe zeu, aipau teria gup ze ning zai ka'nchibe penui tewpat ze ’nzaukeu gai da heu. A peireige nang ne kelunbe pei gai ze I ngauduibe riâ gene achu tewhingrim se lau nui. A runne I kemaube ka'ngkuibe chibe ziegene du I liehung di de lei. Tingkai nang chai dai lu ze nang lungbe bâm ge a herui kemuibe hangge kellum gai lau. Aigum herui zu pa dabe luigum lia gai mak ze nang bangbe ram ge tinggîm angelme gum ze wanglia gai lai zai Hera ne achu buibe hangge chak kai mei chak kai mak mei besam salia gai lau nui ze pa acheu de lei. Genevieve ne Chefrid, a gu Chefrid, I kehungbai, I â herui mak lei, ning nâu Genevieve de lei. Achu deichat ra hangge langgaime ne I keringbe ’nzua kai bei ze chuna riâ I ring bam de lei. I â herui mak run lei nui, acheu ze kak de lei. Conchefrid ne ’nnummi mak rei de lei. Genevieve ne pe ba ngî hang ze, achu dei gai ni lau dezai I herui mak lei be nang chî ’nchi chiak gu de lei, acheu kadai de lei. Kane Conchefrid ne ’nnummi mak rei lei. Genevieve ne pe ba ngî hang ze, achu dei gai ni lau, I herui mak lei be nang chî ’nchi chiak gu de lei, acheu kadai de lei. Kane Conchefrid â deitau gai ra teruibi bam rei lei. Acheu, achu dei gai se lau, nang herui ba ze hegeigakpat lu ze, reitewbe ge mina gekupe peu, hezitatbe kau I chang leu sedu, heraube nai herui lam ge â I du terui gam gam ta lei ze acheu kak lei. Genevieve ne sam karnuabe ne, Chefrid, nang achu ngai ni de mei, achu ngai de ra beriâ a pum siakeu di se mei, I ze ning nâu Genevieve pumgîm sing de lei, achu hing se lau, I ze herui mak lei, nang mei ge ngaumie gaibe hang ning gaibe â tau meleisui de lei, acheu kak kadai lei. Conchefrid ne, nang herui sing de lei, namai tingnai mipui riâ nang ringchang rabe nung â mâdau du dai ta de lei. Nang ne tingkai ge tat ’ngga de rabe, tat ’ngga de ra ngau rau zai I ne pak de ra de lei, kacheu de lei. Kane Genevieve ne, Chefrid, Chefrid, chize mak de lei, achu ze nang ngau gai lak run de lei, makchai â achu sau gai serun lau. I chai ra gum ta de lei, a chui ga mie de lei, kacheu de lei. Pa sanduâ chilak ti ze pekuâ neu ta di de lei. Chidezaine Count Siegfried pelung tew'nchi lu, tew'nra kai lu ze, Jenebile je pie desi gai dai lu ze, gesang de lei, nang a gu Jenebile sing de lei, mi ning dau lak sang de lei, acheu ze kukdung keu lu, Jenebile je tui gai de lei. Pe suisia ’ntew ne ze pe ju ngau sia rak ze hap chu di de lei. Jenebile je du pe chui lu pat li lak ze hap bam di de lei. Hap ze nit ze bambe lui gene Count Siegfried ne Jenebile bin bin ze puachu lu pe kuntai gene Jenebile, hei Jenebi, ningchu I ne tewhereu ’ntie kesang de lei, ning pum dei gai ra du I bui ta de lei, Jenebile gau, nang achu lun dui gu rei mei, kacheu de lei. Jenebile pe sui ’ntew ne ze pe chui lu kedua hi ze hap ze nitbe lui gene, hei Siegfried, hei Siegfried, ningchu I lun dui mei, ningchu I lun gai ra hangge ’ndaitewbe lua, ningchu I ngau lak ze, ze la lau. Ningchu I kehungbe je kecheîne du ngin sua mak lei be nang â chî nei mak mei. Ning lung kaningbe gene patbe mak ze, miramme ne ningchu chuakau ’ndibe ziegene kam lei be I ngai mak lei. A dage kahemuibe chî ra ’ndaikau la lau. Chirunne mak ze, achu nei mak lai zai aigum ze ning dage kahemuibe hangge achu ’ndam gai bei ze, achu deitat rabe riâ bechang ze a peireige ning lumpum ra mak gu lei. Hei Siegfried, achu puachu gai lau, I hege kesang de lei, kacheu de lei. Siegfried ne bin bin ze Jenebile je puachu de lei. Count Siegfried ne chi lei zai â, nang achu mâ de kesia tew mak lei, kacheube da heu, nang achu lun dui sing da heu, hei a kimpui a gu Jenebile, I kehungbe, kedei ge a gu angelme bambe, nane ningchu ’nnumsia ze bambe, ze I mie kesang de lei, I mie kesang de lei be, a runne achu ngau gai lak be, betun dai ta de lei, kacheu de lei. Jenebile ne Siegfried peize ning lung neu se lau, I sia kesang de lei, acheu se lau, Hera ne teleu gai kam kau de lei. Chi mak lai zai â aipau rehiepui a pui le, anai ze keichube pui ne petungdui ne, I benai ana je guî ’nring ra mak de lei. Aigum ze I kezit ruabe ge ze, Hera ki betak ze I chîpat de lei, zai pa ka'nggiabe tak chîpat ra achu tew gai de lei. Heki lumme ge mâ de ’nnang mak ze I bambe kau, I chang lai zai Hera ne mâ teleu gaibe tak benai pe bachiam pengêudibe tak mâdau ge du I chîpat ra mak lei. Ai I kezit ruabe ram gene Hera je I ngaupat ra chang de lei. Aipau teria gup lungge a pui le je gua'nsa ze ningchu nguagut ra tewgaibe ze du Hera ne makchai châu ne anui ’ndam gai chi ra lau. Chize du miramme ne mak ze nang ne gua'nsa ze a pui le chai nang suigut ra chang lu zeu, kacheu de lei. Chigum ze Jenebile ne samsa bambe luage Dolrei ze pa gut de lei. A pui le tak hang mâ neu pua lu ze mâchî kesa tei lu gut de lei. Count Siegfried ne pe pui Jenebile je puabe ngau lu dup nen ze ning dau lak ze pe pui suage, a pui aize ’ndaikau lau, mina chang senang la lei ze, nang kacheube ruage bambe kau mina de mei, mi je deiche rabe kau mina kesiabe kacheube ruage bambe ze de mei, chuna du ningchu tewche ra tew de mei, I lunme lei, cheu ze pe pui ba chakpat de lei. Jenebile pe mikdui nui gai lu Dolrei suage, alobai, alobai, acheu se lau, aia mina kesiabe kau mak lei, pe ju nang pie desi gai ni lau, pe ba nang geput kai lau, chu mâ de tew'nsia ra mak lei. ’Ndage I ningchu salia ka'nsuibe, kedei ge ning peu la lei, kacheube peu ze de lei. Pe ju ze nang pie gai lau, mi je ngau ’nggia kesang bambe, ziegene pe mikdui lei ze luakeu de lei. Anai ze meupat kai ra hangge Hera ne langwangbe kau de lei, acheu ze salia de lei. Count Siegfried ne Dolrei ze pie desi gai dege, kemei gei mechua runne kaibe ne du napoine kibe, mi ka'nchâbe, lungkeu kamibe, hepum sak gene du pechu ’nruasiak ze pe na gîmsing leibe pa chî di de lei. Baketlam bia Dolrei ze tei lu ze pe ga ge ’mbei gai lu pamtit bam de lei. Pe peitam ’ndauru'rube gene pa ’nchâ ka'nteu de lei, zai pa ne acheu ze, alopoina, alopoinai, nang rehang yi kesang de lei, ning pui ne ning ji ’ntak kaibe ne du a lung deitau kesang de lei. Alobai, mâ de kesia sa makbe kau ningchu aigum ze I ne tewhereu gai ’nda heu, achu lun gai lau nui, alobai. Hei a wang a rapeu, aigum ze I siandilangbe kau peireige nang ne ka'nggiabe di ze bam gerei da heu, Tingwang achu nang misongga hingnam gaibe ze I lu chî gu mei, ning peireige a suibe rasam I sei chikam di gu mei acheu ze nâlangbe ge pa kakellum de lei. Aize program dai gu da, zai kereu mengeu gu kiantua de rai da leu su du tie kaksangbe ziegene, chang zaine kai dai ra de lei be nangnui sua rang ai da. Nibi leu gu rasam ge program mengeu gu ze tie du tie langbe da, pau ziegene program mengeu gu kai dai zena, samkie du rauchi lak gu de lei be namai rang tuai de lei. Ningnui ne pau riangking chang ai beibe ziegene haimena ze misui de lei be rang ai de lei, haimena ze kellum de lei.